Toupan tuzan hun hoih hon musak a. Kem sawt sim pek a kipan a zang dia i kigel, i gelna uh. Tuzan a Toupan a bul hon pansak ahihmanin i kipak mahmah a, hun hoih hon pia. I hinna'n behlap sak. Kem chidam a hon lutsak i biakpa Pathian tungah a masa penpen in kipahthu genin thupina tengteng amah ka pe masa ahi. Huan a kem vaisai, i pastor pa hileh, i upate, kem committee te hileh, worship team hileh, pate hileh, tangval hileh, kem a hong lut tengteng na vek un a, hondampa Jesu Khrist minin itna chibai ka hon buk ahi. Khenkhatte din hiai mun na giah lut patna uh, a first time lei maithei maw. Khenkhatte din na muh patna uh lei maithei. Ahi a, kei chu leh ka giak mun mahmah, kha teng a giak ka hi mai a. 16 veina khong ka giahna di ta maithei. Kem a na kigiak giak mai. Hiai mun a kem tu mang toh bang kithei tuah lua hita. Tong i zam kithei sa. Chi zenzen leng chih dan ahi a. Mun nuam tak ahi a. A nuam thu tuam hileh mi tampi in a khalam a tangtawn in a muhna mun uh ahi a. Denai pastor in a thumna hon sam bangin a, mi tampite tangthu a kikhekna mun ahi. Huaiziakin a na tangthu a kikhekna mun, na hinna Pathian toh a kibulpatna mun suaksak thei na hi. Chih hi tuni'n a phawk leng uthuai sa hi a. Hileh lei theih di khat hi kem lut chiatchiat. Tangtawn hinna mu a kik a om a. Hileh bangmah phattuampih lou a kik leh mi om ahi. Huaiziakin a, a phattuampih pawl hih khak di kha hamphathuai lou mahmah di ziakin lungsim i pe dia. Tuzan in a sawt gen ka sawm kei a. I thugen di a highlights ahihleh leh hi. Huan a i thupi toh kisai neuchik khat gen in a. Tuzan a zoh sawm mai ka hi a. Ziak kha, lut pat ni hi khenkhat thugen leh leh hoih taka chiamteh zom theilou di leh a om uh chih lei thei a. Khenkhat bang, tuban kidawn kha thei nawnlou di, kih kha theilou di chian zial ek pawl bang leh om nak khe mu ahi a. Huaiziakin a tuzan chu sawt gen lou himhim di chih danin i kingaihtuah di hileh leh. Zingchiang a i hun zat di kha den chiang khong in announcement a leng gen tham di uh ahihleh kei toh i zat khawm di uh kikhopna hun ni khat a li vei zat sawm hi a. Zingkal lam dak 7 apan dak 9 ahi a kikhopna khatna. A kal lak a ti kha, i heutute'n a zat di dan den chiang khong puang thak mai din ka gingta. Dak 7 na hiai mun a i om ta dia, worship team te'n a la, dak 7 chet khong a pat theih din a. La nih leh thum, huai sa tamzaw chih uleh leh poilou. Khat veivei chih thumna toh makaih uleh leh poilou, pastor pa toh kihou di uh a. Huai dan ahi dia amau zoh chiah ken thugenna hon zang zel mai di. Huai zoh chiah dak 9 a zou dingin 11 a kikhawm nawn di chih dan ahi, dak kal nih. Hiai sung kha a free time om zek leh ka chi a. A ziak an ne zou phet kikhop tawlhuai lou mahmah a ki digest man kei leh. Huaiziakin an nek zou bang chu nou leh tawl di na hih ziak un na ut uleh na room khong hong tawldam di ua, nong lum hithiat phot di ua. Dak kal kim, dak kal khat bang na ihmut man uleh leh poilou. A ziak kha i omna mun a tuam chiang a ihmu thei pahpah lou leh mi ki om in chin. Huaiziak a huai hun sung kha tawldamna hun, huai chiah zingchiang chu leh bangmah kon pe kei dia, a nawn apan Bible sim di leh kon pe dia, huai hunte ah. Huai zoh chiangin a dak 2 apan dak 4 kikhop hong hi nawn dia. Huai zoh chiangin a nitak dak 6 leh kim apan dak 8 leh kim kikhopna khat. Worship team te toh kei thugenna hun toh dak kal nih geihgeih hun zat sawm i hi. Huchi lai in a zingchiang chu ken kon zang suak dia. Zing hal leh poimoh lai din ka gingta, a tawp ni a last day, Saturday lou, Friday pen ahihleh. Nou lam a kipan a, a group in i khen dia, discussion i nei dia. Kem nei nei, Piangthak tampipi om, pawt zel i leh bang ziak a tom chikchik dai ai dia aw. Haksatna i phut kha, ku bangbang ai dia chih khong kikum khawm in a, ki-share tuah leng uthuai ka sa. Huai ding in a session khat mawngmawng i zang dia, a dang tengteng tuh ken zat hon sawm vek di. Pathian in a unau hon piak leh kigin ni zan, follow up, Pathian ni zing, Pathian ni zan, biakinn lam ah leh zang tou di a. Tuni tak toh, i hun kha, hun 16, kikhopna hun 16 zang khawm dia kisa i ziak in a, hun khat tuh discussion a bei di. Group a khen ding in a group ten kha, i ngaihdan gen khawm vek ding, huai ah group te lak a khat in a, hiai mun ah a presentation chi hiam, Na ki-discuss uh, hiai mun ah a genkhiakna nei leng uthuai sa ka hi a, huai kha Friday lam a di leh ka hon gen ahi ding ahi. La bang a deihna om uleh lapite kiang ah hiai sa leh chih khong leng na pe zel di ua, huchi kei leh amau leng hon tel sa diam uh chu om thamtham di. Kikhopna khat ah la nih leh thum sa tou zel ding in a kisa peuhmah leng. Camp dangdan in a, khelhna thu khong gen hehu, hotdamna thu khong gen hehu chih dan a lei lou in a, Pathian thu i zak louh taktak leh om nawn lou ahih ziakin huaite leng gen thamtham kawm in a, poimoh i hinkhua dia leh, hon khoih kha tou pah i Christian hinkhua leng hi, i pianthak theihna dia leh poimoh i chihte, zingchiang bang tuh huai dia hun zat sawm i hi a. Khelhna e, bang e, hotdamna chihte leng khoih kha nailou himhim dia, zingchiang kisa phot lai dia i thugen dia hong kisa ka hi kon chi di. I thupi uh i lakkhiakna uh kha, Nasepte bung 16-na ahi a, tang 31-na ahi. Den in a i pastor in hon sim a, khatvei kon sim kik lai dia, huai zoh chiah. Hiai kha a background hong kipatna hiai ahi chih kon gen dia, huai zoh chiah. Laisiangthou mun nih kon sim lai dia, huaite sau lou lou a genna nei in a, huchia hun zou mai di dan hi. Nasepte laibu, bung 16, tang 31 ah, Huan amau, Toupa Jesu ging inla, huchiin hotdam in na om ding, nang leh na inkuanpihte toh, a chi uhi. Hiai mun ah khenkhatte dia confuse huai leh question tuma lam ah leng om thei khat. Huchiin Jesu Khrist ging in, huchiin hotdam in na om dia, nang leh na inkuanpihte toh. Ahihleh hiai a mi khat hotdamna in a inkuanpihte tengteng hotdamna di leh, gintak kep san kep thei ahi mai diam chih kha ngaihdan a nei uh ahi lou ahi. A nuai a sim suk leu chin, sawltak Paul toh Silas suangkul sunga om un chin, tanchin hoih ziak a chi ni. Sawltak Paul leh Silas i chihte nungzui masate chi mai ni theihsiamna ding in a. Gingtu masate kha Pathian thu ziak a persecution, gawtna, haksatna tuak un chin suangkul khong ah na kikhum uh eive. Huchi leh suangkul sung ah leh a sungtawng ah a haksat diangna mun ah, huchia suangkul a tan lai un a, zep a leh om uh a, Bible sim leu chin. Tua suangkul kongkhak ngakpa a hong pianthak a kha, a zepna golhte khong uh tui in a dapsak chi. Zep a kizep dan uh hi tuak eive. Huchia kizep a Pathian thu ziak a genthei tak a haksatna tengteng thuak a suangkul sungtawng a sawltak Paul leh Silas leh gingtu masate a om lai un a, zan khang lai a suangkul sung a Pathian phat a la hon sa lai zang uhi ve. Huchia suangkul sung a la hon sak uleh, zin hong ling ek dan eive. A zin ling a hat tuak dan, suangkul kongkhak tengteng kihong vek kichi. Suangkul kongkhak tengteng kihong in chin, a khihna khau, chain khaute leh kitol vek chi. Thil lamdang pi khat ana tung dan eive. Gentehna hilou, a taktak a thil tung ahi. Huchia suangkul kongkhak teng kihong in chin, huai zoh chiang a, a chain khau, sik khau, a khihna tengteng uh leh kitan vek, huchi tak a kha, security pa, suangkul kongkhak ngakpa leh khophawk lou a puk dan ahi. Unconscious a khophawk lou a puk in chin, bangtan hiam nung a hong dak khiak leh khua hon phawk in chin, a dak kimvel leh kongkhak teng kihong. Suangkul sung a omte lak khat leh mu lou ahih chiang a, oh hoi, mi tai pawt vek e ve, ka duty zou lou den chiang a, hong kithat thouthou de ve chin a tem dok hian chin kidawt de kisai ve. Suangkul kongkhak ngakpa kidawt lum de a kisak lai takin a, sawltak Paul in, bangmah kilawh ken, hiai a ka om kim uh, kuamah tai pawt lou ka hi uh, bangmah kilawh ken. A chih leh hiai mipa kha kipak lua lamdang le sa in chin a khawnvak bang tawm kan in chin sawltak Paul te kiang a tai phei hi vang. A tai chiang a, aman kha sawltak Paul kiang a, bang hi leng, bang chi leng hotdam om di ka hia, chia a dot hiai dotna kha kei ka ngaihtuah nai chi khat om hi vang. A khalam hotdam a omna dia dong hi dia gingta lou hi nga. Hiai suangkul kongkhak tengteng kihong ta, ka duty zou lou ka hi chia, den chiang a gawtna thuak thouthou di ka hi zen, hiai apan bang chi leh suakta mahmah di ka hiam, hon panpih un, chia salam a a suahtakna di dong chu hi peuhmah di. Hileh sawltak Paul in salam a suahtakna di gen lou in chin, Jesu Khrist gingta le chin, huchia hotdam om di nai chin, counselling ana pe dan e ve, suangkul sung a. Huchia counselling a piak leh a tomchik a gen a, gingta in chin, Jesu Khrist hondampa dia hon sang in, huchia a inn a pi in chin, a innkuanpihte tengteng kiang a le tanchin hoih gensak. Huchia hong piangthak uh, a pianthak zoh a baptisma le hong tang uh. Hiai Laisiangthou le chin i doctrine le hong kigelh kha suk zek ahi a, a lunglut huaipi khat. Lamdang mahmah ka sa ka hi ai. Pathian in ana gel khat om in chin, sawltak Paul hinkhua en en leu chin suangkul sung a le kingaise ngei lou himhim. Setan a dia chance pe lou hi top mai. Philippi hun, hun i neih man le Philippi laikhak le study bawl dia, tua i bawl man kei le le biakinn lam a, nungzuihna follow up i neih chiang khawng in i gen man hiam. Philippi saptuamte sawltak Paul in laikhakna bang ka et et chia, bung 1 apan bung 4 sung en leu chin, suangkul sung a a laikhak kei tel ve. Suangkul sung a lai thon gelh in chin, saptuamte kiang a, na lung i mawh kei un. Na lunghimoh kei un. Kipak un. Ka chi nawn dia hi, kipak un. Sappau a i neu apan i by heart uh, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Kipak un, nuam un. Hamphatna hihna uh tangkoupih un. Suangkul sung a tangpan saptuamte kiang a, "Kipak un, lungkham kei ua," chi zaw sawm. Ei khawng hile chu, "Heutupa ana lungkham ken aw, hong belkhen a di ka hi uh," chia amah a va comfort di uh, a va hanthawn di uh hile kilawm. Ei le suangkul tangpan, "Lungkham kei ua. Hiai suangkul a ka om Pathian in a deihna khat om ahi. Lunghimoh het kei un." Suangkul na tawm a le phun lou himhim, Setan a dia chance khatvei le pe lou. Huaiziak a sawltak Paul in khua Setan in mun nei thei lou ahi kichi top hi. Lamdang thou. I chi nawn gen zual leng, i ki-discuss chiang a le hong piang thou di, hong om thou di khat hi le le. Kem lutlut, piangthak chi zai nai sek. Ei le bangziak a tomchik chik dai a, chi kha. A dawnna di tampite lak a, khatna a, melmapa a dia chance kipe tam lua i chia. I hinkhua. Huaiziak a en chance kipia in chin, aman huai chance khahsuah lou himhim. Ei le sawltak Paul in a, suangkul a a om lai le, zan khang lai a, tua i Laisiangthou simna bang hile chin, Pathian pahtawi a, Pathian bia mai uh. Ei khawng hile chu, na tanchin hoih gen khat hi sam ing a, na mi zat hi sam ing a, bangchi lawmlawm a zep, hiai zah vei thuaksak. Bangziak a suangkul a hon domsak tel na hiam Toupa. Kiphun ta le kilawm ka sak hun om ahi. Ei le amah phun teuh lou haksatna tawp a le, Pathian bia a khuang khawng tum a la hon sak u le, a phatna la un a Pathian khoih kha in chin zin ling sak zou. A kongkhak teng le kihong vek, tai pawt theihna di chance om. Ei le huai mun a le chi taktak a om u le, suangkul kongkhak ngakpan Jesu gintakna tungtawn a hotdamna hon muh lou. Huai kha i thupi ahi a. Hiai suangkul kongkhak ngakpa hotdam a omna kha a lamdang hi tuan lou. Jesu Khrist gingta le chin hotdam om di na hi chi hi mai ve chialpi uh. A thu dang le chu, a counselling a gen thamtham di uh. Ei le thu dang tampi le gen tuan lou. Jesu Khrist ging in, huchia hotdam om di na hi. Na innkuante le huai mah gingta le, huchia hotdam om di uh ahi. Huaiziak in a, tutung a i kem a i thugen di Jesu Khrist gintak di ahihdan, gintak huai ahihdan, gintak dia muanhuai ahihdan. Huai mah i gen di thu ahih ziakin i thupi hoih ka sa mahmah a, Jesu Khrist gintakna ahi. Huai banah, Johan bung 3 tang 36 khong leh kigen in chin, kuapeuh Tapa gingta in tangtawn a hinna a nei. Himahleh Tapa thu mang lou in bel tangtawn hinna a nei kei a, himahleh Pathian thangpaihna a tung a tung zaw ding hi chih khong. Huaiziak a Jesu Khrist gintakna tungtawn a, tangtawn a hinna hotdamna om taktak. Chih kha Laisiangthou in hon sinsak ahih ziakin, huai lou ken leh ka gen di omlou. Huai mah ahi, min leh na suahtakpih uh ahi, ei leh gingta ngam taktak leh suakta lou tel di hi. Chih kha tuzan in na ngaihtuah pah leng ka ut ahi. I thupi hiai tan in kon koih dia, ka lungsim a om mahmah. Luke bung 13-na, na ut uleh na gelh unla maw, en ahi. I labu kha a tawp lam ah ka na et zualzual leh, chiamteh nopte, chiamteh nop na neih leh chih, i heutute'n hon bawlsak uh, huaite ah Bible tangte khong na na chiamteh di ua, hun masa a hiai teng thugenpa'n hon zang deuh. Chih khong session nihna, thumna, lina, chin chiamteh leh chin kem na pawt chiang ua, piangthakte bang in a revise, enkik ut ngeingei di mai. Kia tham lou a huaite na etkikna tungtawn uah, na Laisiangthou sim di dan uh tampitak theih beh khin di na hih ziak un, na chepteh theih uleh hoih mahmah di ahi. Chih leh i notebook toh, i handbook toh kisai ka hon gen beh zual ahi. Luke bung 13, tang 6 a kipan in a tang 9 tan kon sim dia. Huai zoh chiah khat i et man lai leh en deuh chih kei leh, tuzan chu tua teng a leh zoh theih, hon chi lel di ka hi. Theipi kung hut gentehna ahi. Huan hiai gentehna a gen a, kua hiam in a grep huan ah theipi kung khat a suan hi. Huan a kung ah a gah a hong zong a, khat leng a mu kei hi. Huchiin grep huan kem mi kiangah, ngai in, kum thum sung hiai theipi kung ah a gah ka va zong zel a, khat leng ka mu kei. Phuk in, bangziak a mun dal a om nilou ahia, a chi hi. Aman a kiangah, pu, tukum bek om henla, a kimvel in ka tou ding a, ek in ka phung vuh lai dia. Huchia a gah leh a hoih ding, a gah kei lai leh phuk mai in, a chi hi. Toupa'n a thutak Laisiangthou i sim khiak i tan chiat uadin, hon vualzawlsak ta hen. Ka hon gensa bang in a, bangzah hiam tak gen ka ut ta, himahleh i chih bang in a, i zat touh di teng a poimoh lou chih omlou ahih ziakin, zingkal a kipan in chu ngai zou vek ta di, kigingkaih man in tamlou kon gen hi thou lel henla, tuzan a dang et man lou in hiai chauh, sau lou chik in, a background leh a gentehna bang a a gen chih kon gen deuh chia, i thumna nei a kei un, hon zou mai di ka hi. Hiai kha gentehna ahi. Theipi kung hut gentehna. Jesu leitung a hong pai lai in a, hiai kha, sorry, gentehna ahi kei a, thil taktak a tung ahi. Khat toh ka confuse kha di ka, sorry. Jesu kha nungzuite toh Bethania kipan a lampi hong pai uh hi vaw. Lampi hong pai uleh, a gil hong kial. Hiai lou khat pen a chin kon gen dia. A gil hong kial in chin, theipi kung khat mu hi vaw. Theipi kung dang gentehna khat hon gen masa dek. Hiai i tel, i chepteh theihna dia. A theipi kung pen a gah hun lou lai tak chi chi chiat hi vaw. A season hilou. Theipi kung kichi himhim kha June, July chih kim khong eive, ei lam bang ah. A season. Ahihleh, a gil hong kial in, theipi kung khat gal mu in chin, a gah hun lou lai tak chi, a va et leh na gah lou petmah. Hamsiat in chin, a nitak lam ah a kik ua a et uleh ana keu chi. Ei pau ah a vuai chi ve. Ahihleh Greek pau ah et leh a keu kichi. Theipi kung gah dia lamen, i leh leh a gah lou lai tak a gah dia lamen, a gah kei leh hamsiat zomah. Bang genna di aw, hiai gentehna pen? Theipi kung kha, ei mihingte hon gentehna hin chin. A vehtupa kha amah Jesu hin chin, hon veh hunhun a gah lou lai i neih louh di. Chih lamen ana hi dan e. Gah lou lai neih louh himhim. December chiang khong chauh a kikhawm in. Christmas hun chauh khong kikhawm in. January apan mang vengveng chih khong. Camp pawt chiang a kha khat sung khong kikhawm huthut. A zoh chiah gah leh muh di om nawnlou. Huai dan hilou di, hon veh hunhun a, a ut leh hon neitupa'n January leng hon veh dia, February leng hon veh dia, June in leng hon veh dia. Gah a muh det di, Toupa'n na hinkhua lamen. Huchi laitak a maw, en aw hia. Theipi kung huan a om gentehna khat hon gen hi maw. Mi khat in huan nei in chin, a huan sungah theipi kung leh khat suan hi tuak, huai pen chu maw. A theipi kung leh lian ta, a gah leh hun, a season. Ahihleh kum khat a va veh leh a gah mulou, a kum nawn a, a gah hun lak vel di mah a va et leh gah lou zel. A kum thumna va veh zel, gah lou zomah. Huchi chia heh gawp in chin, a huan kemtupa kiang phuk in, bang dia mun dah lam i ta hiai. A gen nop hiai aw. Hiai phuk in la, a gah nuam zaw a dang ching lel ve. Ngaihtuah leh chin la, huai ka sak Toupa'n hon veh veh lai, na gah kei leh maw, midang veh thei hiai aw. A gah nuam zaw dang houpih thei aw. Khatveivei kei ka ngaihtuahna i chih khat om. Kei bang kisei vial in maw, thugen ut nawn keng, ka kizang ut nawn kei chi veng bang vial leng, kei sa gah pha zaw di leh Pathian in mi tampi nei. Huai sang a chu Toupa kei leh hon zang aw. Ka kipiak zoh nak leh Toupa'n hon zang di lel. Huai bangbang a i nam, i minam khong leh ngaihtuah leng, Pathian mitmuh khong kisaktheih khak di lauhuai dan. Ei hon veh nawnlou a, nam dang veh thei Pathian. Ei innkuan hon veh nawnlou a, innkuan dang a veh thei Pathian. David leh Saul hinkhua leh a kithei ve. Saul in Pathian thupiak a zuih louh ziak a, en aw, Samuel in Saul kiang ah a gen. Hon thupiak na zuih louh ziakin na hihna na invengpa a pia, chi. Na kumpi hihna na invengpa pia hi ta ve. A tang kha nawnlou na hi ta mai ve. Huaiziak a Toupa'n gah dia kem khong a maw, chance hon piak lai a, na gah kei teitei leh, a gah nuam zaw dang a veh thei Pathian ana hi. En aw hia. Theipi kung khat, a kung leh pi ching ta, hiai pen chu a season, a gah leh hun, kum khat a veh leh a gah mulou. A kum nawn a va veh, gah mulou zel, kum thumna tan a va veh leh mulou in chin, a huan kemtupa kiang phuk aw. Bang dia mun dah lam i ta. Ahihleh huan kemtupa'n maw, pu, tukum omsak lai ni, bang teng i leh. A kimvel in lei ka tou dia, ek lei in ka phung vuh dia, huchia a gah leh a hoih, huchia a gah kei leh chu maw, nang thuthu hi ta. Na phukna di. Bang a genna, hiai gentehna? A theipi kung kha ei mihingte hon genna aw. A huan kemtu Jesu aw, a huan neipa Pathian khat ahi mim. Ei sung chauh a gen leng, heutupa Kamchinkhup zang in leng veh mah. Heutupa Lianding zang in leng veh mah. I heutu dangdangte zang in leng veh mah. Nih vei thum vei chauh leng veh nawn kei. I leh gah muh di om ngeilou. Phuk mai aw a chih lai in a taklam a Toupa Jesu'n a hehpihna ziak Toupa kem khatvei i telsak lai mai aw. Chance khatvei pe lai mai aw. Huchia a gah leh a hoih ahi dia, a gah kei leh nang thuthu hi ta di. I hinkhua khong a last chance mu kha hi khak a lauhuai ka sak dan ken. Toupa'n i gah theihna di hon veh lua hi ve aw. Namdangte bang in siam zutzut khol kei leh leh Toupa'n i saptuam sung a leh mi zat veh theihna di Toupa'n hon pe lua hi ve aw. A taklam a Toupa Jesu'n hon gensak, Pa, amah tang in leh ka si voi. Tukum chance i pe lai mai aw. Hiai camp i musak lai mai aw. Huchi a gah kei teitei leh, Pa, nang thu hi ta mai in teh, a chi a. A chance nanung mu kha khong om khak thei ahi ziakin, Toupa veh louh taktak omlou hi. Leh tu pen hon vehna nanung hi kha thei ahi ziakin, den a i la sak a kisa thei in om kei ni, kingaihniam hun ta hi. Sul hei a i kik leh, amah eite ngaidam dia muanhuai ahi chih phawk in, Toupa, hiai camp chu ka gah suahna camp hi taktak e. Nang a dia ka hinna bulpi a kipatna hi taktak e. Ka tangthu a kikhekna hi taktak e. Hon hisak in. Na kha nasepna ka poimoh ahi. Camp leh chialpite leh ka tel mun ahi, hileh Toupa gah muh taktak ka hinna muh di om ngeilou. Hon ngaidam in. Hileh hiai camp chu kei adin ka gah suahna camp hong hisak in la, na kha in hon veh in. Huai din kong kilan hi chih Toupa lak a i kipiakna hileh uthuai lou tel ahi. Huchi kei leh chu ngeingei a pawt, put zel. A lauhuai ka sak chu maw. A ngei a na pawt leh ngei hetlou ding ahi. A ziak chu Jesu leitung hong pai lai mi khat sung a dawi hawl khia in chin. A dawite vak, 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 vak uh. Kawl hawm ah ka kibuk theihna diam diam chin va zong uh mu lou. A tawptawp a ka pawt khiakna mun a awng thak zenzen dia aw, chia hong pai ua, a hong et uleh, hah siangsa in om a kuamah la teng sak lou. Huchiin dawi dang sagih a va sam a, a lut ua, huai mipa a ma sangin a se zaw a chi lai. Huaiziakin ngeimah a pawt na kichih laiin na hinkhua se zaw ta himhim di ahi. Huaiziakin hiai camp kha Toupa'n na hinna a khekna, na tangthu a kikhekna vitvet, Jesu Khrist ka gingta na chihchih pen na hinpihna camp hong hi tawntung din Toupa'n a za campers tengteng a vualzawlna toh hon vualzawl in a kha vehna tangsak chiat ta hen. Thumna kon nei dia, kei hun hi teng an zou ka hi lillet dia. Toupa, hun hoih hun zalen ka kipiak theih uleh hilou, a ut tengin leh muh theih leh hi nawnlou. Hiai camp a hong lut khenkhatte bang leh buaipipi ngen mah hong lut hi di uh. Sep leh bawlna, sum leh pai muhna manpha taktak taisan leh hi di uh. Ahihkeileh a tunga semte kianga leh haksa pipi a hong kingen, khenkhatte bang phal leh phal lou gen lou a hong lut teitei pawl leh om di uh. Huai dan khovel ahi ta, buai deuhdeuh. Nek leh tak zonna ziak a leh hun leh mu nawnlou khovel ka hi lai un, bangteng hileh tuzan hiai camp ah ni thum sung ka kithuah khopna di uh, hun pe thei a non koih ziakin hampha ka kisa mahmah, Toupa na min ka hon pahtawi uh ahi. Hileh hiai camp Toupa nidangin leh na lut zel sam mahleh ung, ka hinkhua ua lamdanna taktak omlou. Hiai camp ka kikhekna taktak uh, ka gah suahna camp uh. Huai banah Toupa ka tangthu a kikhekna camp leh nang kon gintak chih ka kam ua ka gen uh, ka hinna un a zuih a kipatna camp. Na veh hunhun a Toupa gah na muhna ka gah suahna camp uh hi mahmah dingin a bul a ka pat uh a tawp tan a na kha houpihna hon zasak din na kianga kong thum uh ahi. Tuzan na thu saulou chik ka gen uh. Veh thei a ka om lai khong uh hampha ka hih dan uh. Ka gah kei teitei uleh Toupa midang veh thei, kou hon nusia, hon khul a, hon nolh a, midang a kihong zaw a gah suang nuam zawte veh thei nang na hi chih ka thei uh. Himahleh Toupa tuni'n veh a ka om lai nite uh phawk a, huai ngaihtuah a Toupa gah suang thei di khop a na houpihna hon zasak dingin na kianga thum in ka hon ngen uh ahi. A bul a ka pat uh, buaina bangmah hiai camp a sunawngkai di omlou dinga na panpihna hon ngen in, koute hon hita si leh sa man tamtak a na hon tatna ka hondampa Jesu Khrist minin ka hong thum uhi. Amen. Kei hun hiai teng an zou ka hi dia, i conductor in a ban hun om lai teng,